Jô tăch, uănh rvăt ndơ ndơ phay, ntŭk phay tăch ndơ. Chợ trời. Ngăn nih ndơ ndơ. Bok ao ndơ ta bơp mĭn. Nih ndơ, ndơ brai, ndơ. Wow, thôk ăk a. Ôi, kông, săch ueh ueh hă. Tŭn tŭ phe tăch rpung rpuăl. Tŭn jêr rvăt ăp kăn. Ta nông jông ta nông. This make $2 for you. $2? Okay. Nông jông prah prah nơ ueh. Prah nơ tăch klŭp tĭl mô. What about that one? Apa ngăn đây? Rvăt. Bum prăm mơ nai. Quên. Bum prăm lĕ gâm prah nơ. Kê hai. Môi rồi, prăm ta có môi. Bai phút. Three and make it five, Ăp nê pnun. Bol mông, bol drôn, bol nông, bol ăp bol nă. Ndăm dơ. Tŭt kuŏng ngăn tơ, chợ trời dơ. Dơ bum rok bum rĭt tơ sơ. Sơ rvăt biăp. Bol Yuăn geh đăng tơ ndơ Vietnamese, geh đăng ăp ndêl hă. Drôn Lao. Ta lăm trôm dơ hăm. Nau. Sa sô bum ê. Rvăt sŭk dăp nă. Tŭ ndeh nă ăn sô sa. Hôm lăn kihădăn. Ê nă bum blang, bum blang lĕ gâm. Ăp nê, ndơ kơ tăch, kơ mơ hên tê. Prah ta ntŭk, kơ tăch bok ao. Ô, anh sưng ê ta hê. Tông. Ô, anh sưng ngui ta. Ngui nê ta. Ta chơ 5 đô. Khay nă. Lo, ba hông ăp kơ. Ô. Dô tăm cha, dô cha, dô ê ta. Ui, ăp ndêl, ndơ, hôm kit ôh. Rê tao. Tăch bok, tăch ao Hmông hơ. Bok ao ndơ geh dên ta. Rôn, mâu kơi ăp ndêl. Biăp nơ mbơp đăng. Ngơ găp. Dê, ê, nê. Rvăt bum prăm nă. Lơ sên pre ta ta. Bum dê lơ sên. Hơ, gâm êng. Ô, bơ nê lah ma geh tang tŏ tam ăn dơ ueh ăn dơ. Bol nê. How much? I get this for you. Cha, bol nê chu joi. Have more cucumber? That's all. Thank you. Okay, thank you. Ê, ta ôm nang kê hi ăn, bơ. Lah. I got this morning, but they take off. Yeah. Yeah. Good. Yeah. Thank you. Hăp, chào ta đăng. Dơ lơ lơ hôm rvăt dơ, chôi rvăt dơ ê tai. Ta ôp. Ê nai. Kơ nê ba rvăt, rvăt ngua sua. Ôi, hô nô nơm. Hên ran tay, tui sa uănh tay. Uănh nđâp tê bât, dôm bang dua. Rvăt su. Tŏp lam bang. Am dungan, dungan, ai prana. Rvăt 2 đô su bar. Đah ndoh nê, bơh hôm blao rlăch ndơ pơ nê. Jêng geh đŏng a tê. Ndơ tê mbrek blên đê. Ôi, i brah ta bô weh yơ. Ini rvăt lam bang tu, bang choj. Ndơ tê lĕ mbrek blên đê. This one right here. Why? Mong. Lĕ tu ndoh nê. Tĭng ndoh ndoh rlăp. Bar ndoh tay. Bar, nê bar pe ndoh mê. I don't eat very potato. Free ba. Ê, free. Ndơ phê ŭch ăn tach dơm ai nê. Ndô teh phê đôi ching ching ăn ya phê tăm. Ana ning bô mong ke sau hơ. Uănh ka ta, uănh ba ka. Su uănh. Ka. Dô ka đi. Croakers over there. Dô ka kuŏng ăk ngăn hơ. Dô ka tep. Rvăt sua, rvăt prơ, sua săk nge tơm. We have this one and bubble Tao tao, ê đô. Prơ đô âm kê. Bring home or hello. Bring home. Hello. No ice, right? No ice. Ashley, you want ice? You want drink in the car? No. Yat rvăt ngô sua. Three ice? Yeah. Rvăt ngô. Three no ice and one ice. Dê yot sa bơt kim. She don't want, so just get one. With no ice, right? Yeah. Only no ice, right? No ice. But this one got ice in it. Tơ ndơ a tao ê đô. Đây. Wah nê. Ndơ a tao. Chị đơn. Only here? Yeah, she live nearby. Nearby. I live there. I live in Padotu. Come here. I live next to Pakistan Mall. Bol lĭnh kahan sat pen bol Việt Nam nê. Bunong. Hả? Bunong. Bunong Việt Nam. Việt Nam. Việt Nam, you Việt Nam? Yeah. Avenue rồi hả? Lot. Đây có. Bol. Nê yơ. Dô ndơ luh e tao bơ dô đê. Ôi, ôi, prăk ndơ ta, ôi, saib. Dô ndơ e tao bơ luh rêch rêch, wen yơ. Nya ma pêng de ai, dô pra yu, dô. Ndơ. Au ke rvăt tia, au ke ai siap hai. Mâm bol lĕ nya, gĭt lĕ. Ba, la wa. Bar, bra jara. Rvăt ngêt tâm ndeh mbun. Đa ba ăn tâm ida nang klanh, ha, chu tay nê. Trật mai ê bơi. Mâu hơn mâu te mâu hư tsôk. Cà phê. Cà phê. Ntŭk phê tăch ndơ nê nô, mâu lĕ. May yŭt klăm ê bơ, anh yŭt đăng. Ta lơ geh hả? Ê, bơ. Lŏ a, rngôch hŏ, khân may uănh ndơ hên sâu pâl lĕ. Ntŭk chợ trời ntŭk bui nê đô. Ngăn nê đô. Okay, thank you.